Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чаз чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьетӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Сагъ я лезги халкь. Ассаламу алейкум, играми тир ватанэгьлияр! «Халкьдин кимел» проектдин сергьятра аваз гьазурзавай нубатдин передачадив эгечӀзава чун. Къе чун СтӀал Сулейманан райондиз мугьман хьанва. И передачада чна куьн лезги халкьдин къадим сеняткаррикай сад тир хъенчӀи къапар гьазурзавай устӀар Набиуллагь Керимхановахъ галаз танишарда. Къе чун адан устӀарханадиз мугьман жеда ва СтӀал Сулейманан райондин культурадин маканда кардик квай музейда мугьманар яз жеда. СтӀал Сулейманан райондин ЦӀийи хуьруьн мискӀиндин патав гвай куьчеда хъенчӀи къапар гьазурзавай машгьур устӀар Набиуллагь Керимханов яшамиш жезва. Ада фадлай квахьнавайди яз гьисабзавай испикрин хъенчӀи къапар гьазурдай сеняткарвилиз цӀийи кьилелай нефес хгана лагьайтӀа жеда. Лезгийрин сур сеняткарвилин сирер чизвай кьвед лагьай кас чи йикъара Кьиблепатан Дагъустанда мад авач. Набиуллагь Керимханован устӀархана адан кӀвале кардик ква. Ина магьир устадди чпиз тешпигь авачир хьтин хъенчӀи къапар, гичинар, истикӀанар, бадияр, кварар ва маса затӀар гьазурзава. Набиуллагь Керимханович, вуна и кӀалуб кьадай вахтунда и станок лугьузвани, десик лугьузватӀа, квелай эгечӀзава сифте карлай, месэла гьихьтинди? Карлай месэла вуч лугьузва. Вот накьвадин чепини вот са кусок къачуна. Ага. Эцигзава гьадал, элкъуьрзава, сифтени-сифте чна жагъурна кӀанзава центровка, дуьз формадиз гъун патахъай, обязательно, без центровки изделие сакӀани арадал гъиз жеда туш. Сифте эцигмазни, падегъиз-падегъиз физ жеда. Однако вичин чкадиз хкайла, ахпа формироваться жеда, ахпа винел-винелди вытягиваться жеда. В конечном итоге ихьтин стакан хьтин формадиз гъана, ахпа гьам элкъуьрзава чна вичиз рикӀиз кӀанзавай формадиз, гьихьтин кувшин кӀанзавани кувшин, маса къаб кӀанзавани, гьи жуьредин къаб хьайитӀани, не, формадиз гъизва. Вичи скоростной режим лагьайтӀани, отмалда чаз гзаф чӀехи скорость тартуш кӀанзавайди. А скоростьдилай вуч асул? ЦӀалцӀамруни, месела, я? Не, цӀалцӀамру ва тӀимиларнани. Не, тӀимиларна за. Спокойно кӀвалах жезма. Са житивал авачиз. Гзафарнани, скорость гзафарайла, адаз вичи мастеровой подход кӀанзавайди я. Гьар са касдикай, конечно, гьикьван чӀехи скорость хьайитӀа, адал кӀвалах житин жезвайди. Мастердикай жеди, например, за гьикьван скорость гзафрайтӀани, закай уровеньдиз хкиз жеди ман. Яни къапунин кӀалуб гъилин кьарадин и станокди куьмек тун гьа инал арадал гъиз. Ахпа пичин тӀвадай вахтунда абуру вуна махсус къапара тун эцигзава, я? Или гьа икӀ къайдада тухвана эцигзава? Эцигзава полкайрал, или ана са эцигайла, полкайрал эцигна кьурурзава. Гьа, гьа. Ибур хьиз ма? Да, 10-15 йикъан къене спокойно кьуразма. Полностью кьурадалай кьулухъди, адакай жидкость хкатайла, ахпа эцигзава печкада. И станок лагьайди заз не ручной. Гьадални крутиться ручной ийизвай тир, для виликди. Токдин станок авачир кьван, чпи чпиз гьазурзавай тир, чӀехи къапарни, хенжи къапар гьазурзавай тир ручной гьахьтин станокра. А къапарин къецепата ихьтин жуьреба-жуьре нехишар ийидайла, кӀвалерин я тахьайтӀа маса безекар, гьабур квел ийизва? ТупӀу ийизвани, тахьайтӀа маса затӀ ава? Гьам жува гьазурзавайди жуьреба-жуьре инструментар. Гьа, гьа, гьа. Инал ихьтин гьа жуьре инструментар. Примерно. Гьибуруз за любой жуьредин рисункар ийизва, орнаментар вуч. Царапинаяр. Обычно, традиционно чаз лезги хенжи къапар авайтӀа, и царапинар гузвай тир, то есть это цӀурхвар ийизва. АвайтӀа ахпа лепнина, который вот, гьикӀ лугьузва, тарелкайрал лепнинаяр кьуна, гьабур штампар туькӀуьрзавай тир. Исятда гипсовая форма, гипсдикай туькӀуьрзава гьа штампар. Гьа вахтара кӀарасдикай вырезатьна, кӀарасдикай туькӀуьрзавай тир штампар. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я: радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Набиулла Керимханович, малум тирвал, хъенчӀин къапарин сеняткарвиле кар алай крарикай сад пич я. Вучиз лагьайтӀа абур кӀалуб арадал гъун им са месэла я. Гьа кӀалуб уже пичини туна кун, има кар алай месэла я гьакъикъатдани. Чаз куьне ихтилат авуна кӀанзавай, им пич, им ни арадал гъанвайди ятӀа, ида гьа хъенчӀин къапар куьне ана гьазурзавай кӀалубар гьи къайдада кузватӀа ва амай маса месэлайрикайни. Да. И печка за зи гъилералди эцигнайди я. Гьич тахьайтӀа 12 йис я исятда къенин йикъалди кӀвалахиз. Са чӀавузни подводить авур туш, потеряяр гьар са мастердиз гьикьван вуч лагьайтӀани тӀимил-шимилар жедайди я, потеря галачиз ама ам кӀвалах вуч туш. Гьаниз килигна лугьун хьи, печка эцигайдалай кьулухъди температурный режим куьне хабар кьазва, гьикӀ, гьи къайдада, гьи къайдада хкажзавайди лагьана температура. И печкади гузвайди я гьич тахьайтӀа 1000-далайни температура. А чаз первоначально вот обжиг ийидайла, утильный обжиг ийизвай сифте, от 750, 850 къведалди, утильный обжиг. Ахпа кьвед лагьай сеферда дополнительный обжиг хъийиз чна ама жуван изделияр, къапар никӀе туна, ахцик хъийиз ама, гьадан себеб вуч лагьайла, гьада вири микрочастицаяр ацӀур хъийиз жеда, ахпа и гуьрчегвилизни гъизва, а никӀеди, а никӀедик са бязи ихьтин компонентар кутак хъийизва, песок тир, муькуь масло тир, гьар жуьре, жуьреба-жуьре шейэр кутуна, товарный вид гъиз хъийизва. Печка сифте эцигайдалай кьулухъди лап хъсан печка хьанвайди я, жуван чертёжда, жуван проектда эцигнай печка я. Сифте за кӀарасрал куз хьана къапар, ахпа кьилди линия гъанзава газдин, газдалди. Исятдани кӀарасрални жезва обжиг, и природный газдалди. КӀарасдин цӀайни газдин цӀай, гьабурун арада ихьтин тафават авазвани чпин еридин патахъай арадал къвезвай къапарин? Гьи цӀал авуртӀа хъсан я ви фикирдалди, или тафават авачни? А вопрос патахъай ихьтин разница авач, кӀарас, конечно, яргъалди физвай процесс я. Яргъалди ацукьна кӀанзава пичини кӀане. Суткара, пуд суткада кӀан кӀанзавайди я абур. А газ, газдал хьайитӀани, гьа са къайдада я. КӀарас постоянно, гьамиша и под наблюдением хьана кӀанзава. А газ кутуна, не, датчик алайди я, температура къалурзава. Гьадалди хъфена жуван кӀвалах авуртӀани жезва. А кӀарасдиз гере-гере кутун кӀанзава, яваш-явашди, ахпа а кӀарасди цӀаюн кьилихъ хьана кӀанзава постоянно кас. А къапар пичини турдалай кьулухъ шумуд юкъуз тазва абур гьана? И печка за тазва са гьафтеда. Гьафтеда къене жезва. Охлаждение, къун патахъай печка кьуд-вад къуз тазва, а кьуд хъийизва мад, никӀе туна, обратно ахцик хъийизва, печкада обжиг хъийизва. Итого мижи кӀуьд югъ жезва ман. Чаз аквазвайвал, алай вахтунда пич ацӀанва къапар, килигайтӀа жедани абурукай сад-кьвед акъудна? Куьне акъудур. Ибур накь гвална за печка. Ихьтин абур традиционный лампа я. Пичини къене ибур гьикьван гьакьзава, адан кьадар гьикьванди пичини? Шумуд метрдилай къене патал? ГъвечӀи шейэр яз хьана хьайитӀа, 100 штукни 100-лай виниз ада. ЧӀехи шейэр яз хьана хьайитӀа, кувшинар, абур са 18, 20–25 штук. И кьадарар гьикьван жеда исятда пичини, икӀан, икӀан? Так, метри высота, патавал авазва 65 сантиметров. Ахпа яргъивал авазва метрни 10 сантиметров где-то. Ширина 60. Гъавурда кьуна. Не, Дербент, традиционный чай. И къапар пичинай акъудайдалай кьулухъ ибурухъ галаз мад са гьихьтин тӀун, ихьтин гьялни жигьетдай месэлаяр авазва, тахьайтӀа им гьазур продукция лагьана? Гьазур продукция я. Идаз хъиязва, ам за са затӀ авазва. Лугьудай хьи, за глазурь яз хьанайтӀа, глазурдиз маса подход кӀанзавайди я, ахпа 1150 градусдал глазурь ийизвайди. Первоначально за экспериментар авуна, столдал алайбур тарелкаяр, сифтени-сифте гьазурна тарелкаяр тир за глазурь. Гила исятда гъилик квай, зи вилик квай вопрос, атӀа чи бубайри, ата-бубайри гьазурна тарелкаяр вуч тир, испикский, гьабур арадал акъуд хьуй, гьабур возродить хьуй. Зи вилик акъвазна первоначальная задача гьам я исятда. Гьабур арадал хкун патал ваз гьа девирдин чешнеяр герек къведачни? Чешнеяр, рисункар абур авазва, я чахъ авазва, тарелкаярни авазва, гзаф выставкарани ава, исятда интернетрани ава абур. Са бязи кӀвалерани ава абур. Но лугьун хьи, гьам хьиз секретар, вичин испикский керамики глазурь гьикӀ гьазурзавай тиртӀа, гьа секретар амач. Исятда абурал алахъназва. Набиулла Керимханович, малум тирвал, и хъенчӀин къапарин чпин ери, урусралда ава качество, гьам арадал гъизвай шейиникай аслу я ман, кьар авани, чеб авани, гьабур квекай арадал гъизвайди я, гьа кьар гьикӀ, гьинай жагъурзава, гьадакай ихтилатна кӀанзава. Это природное сырьё. Чеб за гъизвайди я Солёный кьилихъай. Солёный рехъ, Солёндиз фена, гьана гъизвайди я, са определённый чка ава, ахпа только гьадакай яру чи хъенчӀин къапар ава чи, гьа чепедикай гъизвайди я. Ахпа хканзава, инал бочкадиз вегьезва. И са шумуд ситада пропускать ийизва. Ситада пропускать ийизва пуд-кьуд сеферда. Ну, в конечном итоге адакай пластик хьтин, это, не, кьар жезва. Яни куьруь-куьруь шимерикай виридакай михьна кӀанзава, вири хкудзавайди. Са шейни тазвай туш. Са бицӀи шей акатайтӀани, гьазурдалди жуван станокдал, гьада уже чӀурда. Гъавурда кьуна. Чахъ галаз кьиле фейи суьгьбетда ада вичин пешедикай, лезгийрин милли меденият патал адахъ авай метлебдикай, СтӀал Сулейманан райондин вичи регьбервал гузвай край чирдай музейдин кӀвалахдикай ихтилатна. Ша чна санал устӀардихъ яб акалин. Набиулла Керимханович, сифте нубатда чи передачадиз тамашзавайбуру квехъ галаз мукьувай таниш хьун паталди, чаз куьне куьрелди куь уьмуьрдикай са малуматар ганайтӀа кӀанзава, бинеяр гьинай ятӀа, квел машгъул ятӀа, гьинригай кӀелнатӀа, хизандикай са кьве гаф. Буюр. Сагъ хьуй, стха. Имирдикай за вуч лугьун. КӀелна за школа куьтягьна Гереханан совхоздал, средняя общеобразовательная школа. Ахпа после школы зун поступать хьана, сифтегьан образование за къачунайди я Избербашское педагогическое училище. Ахпа региональный социальный университет. Гьар йикъанни кӀелунар хьана. Ну, так как жуваз художественный данныяр авай куьне, гзаф рикӀ алай тир гъвечӀи вахтундилай рисованидал. Фена зун гьар йикъа. В основном живописда. Живописда лагьайтӀани, са шумуд выставкаярни къагъайди я, участвовать авурди я республиканский выставкайра, жува выставкаярни къагъайди я. Ахпа кьадар-кьисмет хьана, и чеб рикӀел акьалтна, чепиникай чи арадал шейэр акъуддайвал. Чи тухумда лагьайтӀа, зи дидедин, гьадан диде, то есть бахтдин, получается, бабушка ему. Ну, примитивный шейэр гьазуриз са жуьреда вичи-вичиз, анал бубади ахпа обжиг ийиз, анал са вуч ятӀани гьазурзавай тир. Но, возможно, керамикада лагьайтӀа, гьаб атана жеда, зи диде яз Испикай. А буба яз Магьмудхуьрелай. Ам километр арада авайди Испикрини Магьмудхуьрени. Ахпа кьадар-кьисмет хьана, гьа вопросдал заниматься я зун с 2011 года, и сад хьиз къенин къалди керамикадал алахъна авазва. Гьани вопросар за квез гьикӀ лугьун, значит, участие лагьайтӀа за гзаф площадкайрал, выставкаяр, фестивали, форумы, гзаф чкайра участвовать авуна. Гьар йисуз са шумуд. Шазан йис кьуртӀа чна, жуван патав атай мугьманарни, туристрилай башламишна, журналистрай хкажна, и фейи чкаяр, абур 24 участие хьана зи. Шазан йисуз. ГьакӀни алатай йисарани гьар йисуз жезвайди. И мукьварал Москвада хтайди я, лап чӀехи выставка тир, всероссийский выставка, гьамани проходить хьайиди Экспоцентр, Москвада центрдал алай чка я. Гьана участвовать авун хтайди я и мукьварал зун. Квез гьи выставкаяр жезвайдакай гьикӀ хабар жезва квез, туризмдин министерстводай хабар гузвани? Министерство по туризму, народно-художественному промыслу и Министерство по культуре, гьабуру бинедаллаз письмояр кхьизва, письмо бинедаллаз ахпа и районда рахазва выставкайриз. Письмо авачиз, так как зун руководитель я краеведческий музейдин, заз ихтияр авач фидай. Жува индивидуально, жуван патай къачуна, экъечӀна фидай ихтияр авач. Обязательно юридический чар кӀанзава заз участвовать авун патахъай. Гьахьтин выставкайра иштирак авуни куь яратмишунрин рекьиз ихьтин хийирдин, менфятдин кар гузвани? Ну, гьикьван вуч лагьайтӀани выставкайра тӀимил инсанар къвезва, чи халкь, Дагъустандин халкь лагьайтӀани, туристар лагьайтӀани, эхь, къачузвайди я. Туристри в основном къачузва. Чибуруни къачузвайди я, гьикӀ лугьузва, кувшинар, чайникар, жуьреба-жуьре къапар са гуьгъуьналди къачун ийизва. Яни и къецепатан регионра авай урус халкьдин миллетрин векилри итиж ийизва мун ихьтин къапариз чи халкьдин, туш? Гьамани вичин кувшиндал хьана кӀанзава жеда или чи райондин са амалаз чахъ авайди достопримечательностяр, са шумуд районда кьуртӀа самый, вот, старинный чи ама, старый мост. Гьа мостуни, вот, лепниналаз гьакӀ бур къачуда. Дербент кьуртӀа, къелеяр обязательно чи Нарын-Кала къелелаз, изображениелаз къачузвай туристри за. Набиуллагь Керимханович, куьне лагьана хьи, квел и хъенчӀин къапарин устӀардин ирс атанва чӀехи дидедилай лагьана. Яни бабушкадилай, бадедилай. Гьабурулай, гьабуру авунвай затӀарикай квел агакьнавай шейэр авазвани? ХъенчӀин къапарикай. Къенин юкъуз, ваъ, къенин юкъуз. Гьа вахтара, гьикӀ лугьун, ини Ну, адет яз хизанда, хизандал икӀ агакьардай хьтин абур жедайди я. Куьне гьакӀ лугьузва, чна кьван испикский тарелкаяр, полив, да? Къенин юкъуз гьа хуьре Испикай, селендал, са кӀвалени, садазни са тарелкани авач. Авазва частный кӀвалера, маса районрани ава, музейрани ава, гзаф музейрани ава тарелкаяр. Но бине сифте акъатнайди Испикай. Къенин юкъуз испикский тарелкаяр под вопросом я. ЯтӀа-тушдал лугьуз Испика гьазурнайди, гьазурна тушни, идалай виликди виш йисар вилик. А вучиз ятӀа под вопросом, къени чаз загадка я. Лугьун хьи, за Азербайжандан авайди Испик хуьр. Гьанан мастерар авай тир. Гьана са вуж ятӀани вижнайди я лугьуда чи Испикиз. Гьабурулай чкӀанайди я лугьуда процесс вичин производстводин. Не только гьа тарелкаяр, чна любой хъенчӀин къаб кьуртӀани вуч я, но Испик тысячелетиями авай тир, то есть хуьре старый Испик, Кала лугьуз. Вини хуьруьн, ама, Испик, гьадалай винидихъди авай тир 2 километр хуьр Кала. А Кала хуьрни амач, чи Магьмудхуьр хьиз а хуьрер амач. А чпин непосредственно мастерри гьазурнавай хъенчӀин къапар къенин къалди амазма абуру. Глазурованный калинский этот, къапар ма чпи. Ну, то же самое испикский. Куьн и сенятдив эгечӀдай вахтунда, квез и сирер чира маса устӀар, пешекар авани, тахьайтӀа куьне квелай къачуна? Ва заз от природы Аллагьдин патай гана дар, гьадалди рисованидал заниматься жез, живописьдални, и хъенчӀин къапарни гьазурун, арадал акъудун патахъай, сифтени-сифте любой касдиз четин жедайди я, ахпа навыкар набирать авуна, адан вичин кӀвалах, процесс фида. Заз гьа навыкар авай хьи, от природы, вот, заз гьахьтин гана, дар гана и хъенчӀин къапарални Аллагьди. Куь фикирдалди, Испикрилай къецяй Кьиблепатан Дагъустанда мад гьа ихьтин хъенчӀин къапар арадал гъунал машгъул хьайи хуьрер, устӀарар хьанвани тарихда? Малум яни гьахьтинбур? Авач. Дагъустанда гьахьтин центрайрин мад гьикӀ, куьн тӀварар, гьихьтин хуьрерин тӀварар кьаз жеди? Балхардин. Балхар, само собой, известно, вучиз лагьайтӀа чпин традиция, гьазурунин хъенчӀин къапар абуру са чӀавузни квадарайди туш, къени комбинатар мад я, гьа вахтарани Совет Союз авайла авай тир, но чи лезги халкьдин керамическое производство алатай векда 30, 40 лагьай йисара гьа чӀавуз исчерпаться хьана, то есть арадай акъатна. Так как муькуь промышленный къапар арадал акъудун патахъай гьукуматди акъудзавай тир, ахпа ибур арадай акъатна. Ну, это естественный процесс. ГьакӀ гила къенин юкъуз сад хьиз алахъна зун возродить авун патахъай испикский керамика, гьадахъ галаз тӀварни гьикӀ гана лагьайтӀа, испикский керамика. Вучиз лезги халкьдин арада испикский керамика? Вучиз лагьайтӀа именно гьа тарелкайриз килигна, глазурованный тарелкайриз килигна фена историдиз. Ам са чи Россияда туш кьван выставка, музейра авайди, европейский музейрани ава, даже Париждани ава, Америкадиз акъатна гьа тарелкаяр. Къенин юкъуз лап чӀехи къимет авай тарелкаяр я вичи, традиционный глазурованный тарелкаяр, вуч, къимет авай шейэр ибур. Гьа процесс исятда арадал акъудун патахъай секретарни чаз амач, гила крупинцу бицӀи-бицӀи абурал жагъуриз са секретар, яваш-яваш арадал акъудиз кӀанзава, зи вилик акъудна задача гьам я, глазурованный тарелкаяр арадал акъудун патахъай. Набиуллагь Керимханович, малум тирвал, чи йикъара, гьайиф хьи, чӀехи бубайрилай агакьнавай гзаф кьадар сенятар чи арадай акъатна. Мисал яз къачун чна, гамар хурунин кар кьуртӀани, хуьрера аматӀани дишегьлияр гьа кӀвалах чизвай, но гьам яваш-яваш чи арадай акъатзава, виликдай хьиз а кардал машгъул жезмач. Гамарин, халичайрин важиблувал, кьетӀенвал квахьзава яваш-яваш. И хъенчӀин къапарин сеняткарвиликай рахайтӀа, ам гьадалайни четин гьалда ава. Вучиз лагьайтӀа ахьтин устӀарар тупӀарал гьисабиз жеда. Заз авай делилралди Кьиблепатан Дагъустанда и кардал машгъул жезвай са куьн лугьузва. Гила ихьтин суал арадал къвезва. Пака и икьван девлетлу, икьван багьа ивир, сенят хуьн паталди и кардал машгъул жедай ксар кӀанда эхир. Гьабур арадал гъун, гьахьтинбур, аялриз гьа кӀвалах чирун квехъ авай везифа я. И кар куьне гъиле кьунвани, яни квехъ, куь устӀарханада сухтаяр авани, авачни, и кардиз фикир гузвай жегьилар, гьадакай лагьанайтӀа кӀанзава. Гьар йикъа куьне лагьайвал, продолжать авун патахъай, то есть гьикӀ лугьудайди, подрастающее поколениедиз жуван навыкар передавать авун патахъай, чтобы гьабур алай кьулухъди заниматься жедайла гьа вопросдал. 2011 годдилай ахъайна тир, чаз авай тир центр по возрождению народных художественных промыслов. Ахпа по каким-то причинам гьа центр кьве йисуз кӀвалахна чна, агал хьана, зун хтана краеведческий музейдиз, а центр агал хьана. Гьа вахтунда 15-20 аялдикай дипломарни гузвай тир чна кӀелна куьтягьайбуруз, станокарни къачуна авай тир абуруз. И ежедневно заниматься жезвай тир гьа аялрал. Гьабурукай хкатайди са аял я, вичи-вичиз кӀвалин къене печкани эцигна, станокни туькӀуьрна, вичи-вичиз санал заниматься жез. Яни исятда са кас ава, Са кас авазва, но стабильно заниматься жезвач, но, однако, гьадакай хьайи жезвайди я, гьазурай жезвайди я, ахпа участвовать авуртӀани жезвайди я. Гьам квевай чирвилер къачунвай кас я ман? Са аял хкатайди гьакьван аялрикай. Ахпа исятда алай вахтунда бицӀекар, хтулар акьалтзава. Гьабур гьар юкъуз захъ галаз гьа мастерскойда, цехда заниматься жезвай. Абуру выставкайрани участвовать авурди захъ галаз. Махачкъалада школада кӀелдайла, гьанлай къвезвай тир зи патав, гьана участвовать авурди я. Ахпа гьикьван вуч лагьайтӀани, гьа бицӀи аялди вичин гъилералди гьазурнавай шейэр пулунихъ къачуниз заз, са бязибуру. Ахпа чеб заинтересован жезва, чпин жибиндиз кьве кепек атайла. Интерес, исятда аялар акьалтзава, хтулар, гьабур обучать ийизва. Машаллагь. И куьне тӀвар кьур центр агалун вучиз, адан себеб вуч тир? Яни ам сифте къведайла чпиз интерес жезва, ахпа гьар юкъуз гьа кьарадихъ галаз заниматься жедайла интерес квахьзава. Жегьил гадаяр аквазва ман, гьикьван вуч лагьайтӀани. Яни хквезвайбур тӀимил хьун ихьтин агалниз мажбур хьана. Куьне гъиле кьунвай кӀвалахдиз, куьне тухузвай пешедиз гьукуматдин патай, райондин администрациядин патай ихьтин куьмекар гузвани, авани, авачни? Ну, са бязи вахтара куьмекар райондин патай вучиз авач хьи, зун исятда директор я краеведческий музейдин, гьамни чӀехи куьмек я. Ахпа и музейдиз кӀватӀунин патахъай икьван изделияр, экспонатар чи худ фондуниз, гьикьван вуч лагьайтӀани, агъзурдалай виниз экспонатар ава исятда. Гьабур чна кӀватӀун патахъай са зи успехар туш кьванбур. Общий чи управление культуры, Мурдин Бабаханович кьиле аваз, сифте кардик кутадайла чна и музей, чи работникар тир, гьабуру куьмек хьана, ахпа чи халкь пата, райондин халкь патани гъиз, гьа вахтунда пишкеш авурди я чи музейдиз экспонатар. Ша чун музейда авай экспонатрихъ галаз таниш жен. Куьне заз къалура виридалайни ихьтин куьгьне, къадим экспонатар гьихьтинбур сад кьвед, гьам гьинай жагъанвайди ятӀа? Так, къадим, или патахъай лагьайтӀа, виридалай, вот, иски, старый экспонат, ам я за ктабрин вичин, Шаракунский могильник, Герехан совхоздал заз са касди гъана, за школада кӀвалахдайла, гьа чӀалал кьулухъ амай тир кьвале. Им шумуд лагьай асир жеди? 2000 лет до нашей эры. 2000 лет. Гьада иски, старый лап экспонат, яни гьадан уже вахт, чна приблизительно специалистрихъ галаз эцигна, точно 4000 лет лугьуз гьада вроде. Ам авунвай чебни маса рангуни? Чебни масад хьиз аквазва. Обычно чаз чи списке красной глиной авайди, а ада чеб масади. Гьахьтин старый экспонатар виш йисар хьанвайбур авазва, кьве виш йисар хьанвайбур. Ибур вири гьа чи хуьрерай жагъанвайбур я? В общем, чи райондай ма. Ну, гзаф шейэр, зи шейэрни ава ина, жуван гъилералди гьазурнавайбур. Сад хьиз и процесс возрождения фидай вахтунда, винел авай кьватӀунибур вири за гьазурнавайбур я. Куьне и край чирдай музейдиз регьбервал гуз шумуд йис я лагьана? С 2012 года. 2012 лагьай йисалай. Ина и хъенчӀин къапарилай къецяй чи тарихдиз талукь маса абурни кӀватӀна куьне заз аквазвайвал. Слушай, за гьа совхоздал, школада кӀвалахзавай вахтунда, слушай, 30 йисуз кӀватӀнавай ибур. Вири зи шейэр туш, ина ана районда гъанвайбур масабуруни. Но гзаф гьа цу шейэр ибур за кӀватӀна кӀвале хвенвайбур, ну, кьисмет хьана чи музейдиз. Ибурни ихьтин устӀарар арадал гъанвай шейэр я ман, тушни? Гьа вахтара. Абур вуч лагьайла, биту, гьар са кӀвале къажгъанар тир, автофаяр тир, и ашунин синияр тир, гьабур вирида кӀвалера авай тир вахтара. А гьукумат чкӀай вахтунда маса районра машинар къвез хьана, кӀватӀиз хутахна, кӀватӀиз хутахна Турциядиз. Турциядай Европадиз, ана. Тандралди хутахна чи шейэр. Ина гамар хразвай абурун, абурни кӀватӀнава, аквазвайвал. Гамар, ибур са хизади муд. Ахпа рекьер ава, гамар хразвай рекьер. Зун гъвечӀи вахтунда чи аялар ирид аял авайди кӀвале чи. ГъвечӀи вахтунда гада руш лугьузвачир, гамун кьилихъ, тарсар авурна кӀелайдалай кьулухъди, авурдалай кьулухъ, гамун кьилихъ жезвай тир хроз гамар. Ахпа гила-гилалди чи бахтди тарар кимидачир. Гам иляна, атӀана илягъайдалай кьулухъди, гана лугьуз, ахпа рушан хъийизвай тир масад. Халич хьана, гам хьана. Гьа чӀавуз лезги халкь вообще прославиться хьанвай тир: Ортастальский ковровая фабрика, Зизикский ковровая фабрика, тӀвар-ван авай тир. Гьукумат чкӀана чи, гьабурухъ галаз гьа комбинатарни чкӀана. Но Табасаранский, абуруз молодцы, Табасаранский чи гамар къенин къулди хвена, исятда са киз хъсан спросни ава абуруз. А чи лезги гамар арадай акъатна. Передачадиз килигайдалай кьулухъ бязи тамашачийриз итижлу хьун мумкин я, и куьне арадал гъизвай къапар, шейэр, абур гьинай маса къачуз жедатӀа. Авани гьахьтин махсус туьквен, я тахьайтӀа са чка фена хьиз гьанлай къачуз жедайвал? Определённо кьуртӀа магазин лагьана ваъ. Ну, заз заказар къвезва, гьа заказар арадал акъудзава, гьабуру сад-садал передаватьзава, вучиз лагьайтӀа исятда интернет ава, там, вирида жибинра трубкаяр ава, ахпа номер жагъурун патахъай, маса ердиз зи номер жагъурун патахъай, ихьтин чӀехи проблема туш, сад-садал передаватьзава. Ну, в основном крепость чи Дербентди, а и стхайри чна Герман стха къвезва постоянно, ахпа Эрвин, гьам акъатзавайди. Махачкъалади гадаяр, магазинар, ювелирный магазинар ава Махачкъалада са шумуд. Гьабурукай в основном Кубачи ювелирный магазин, гьа магазиндай къачуз жеда. Так называется, ювелирный магазин Кубачи. Каспийскида ава, аэропортуник жезва, а магазинра зи шейэр гьана чӀугур жеда. Гъавурда авун. Вич хъсандиз лезги халкьдин жуьреба-жуьре сеняткарвилерин гъавурда авай пешекар, тарихчи Герман Мамедьярован фикирдалди, Набиулла Керимханова гъиле кьунвай кар вири халкь паталди еке метлеб авайди я. Ада къейд авурвал, Испикрин къадим хъенчӀи къапарин сеняткарвал мад сеферда майдандиз ахкъудуналди, Набиулла Керимханова лезгийрин милли меденият хуьник чӀехи пай кутунва. Герман стха, чаз малум тирвал, куьнни фадлай лезги халкьдин тарихдин месэлайрал машгъул жезва, кьилди къачуртӀа, жуьреба-жуьре сеняткарвилерин гъавурда авай пешекар инсан я. Чаз квевай ихьтин са кӀвалах патахъай хабар кьаз кӀанзава. Набиулла Керимхановичан ирсиникай, гьада кьиле тухузвай кӀвалахдикай, гьадан важиблувиликай куь фикирар гьихьтинбур ятӀа раижна кӀанзава. Хъсан суал я, Мегьамед стха. Набиулла стха чи са 10 йисалай гзаф я заз. Гьам вантай юкъуз зун зенг гун за адаз, номер адай акуна, атана патав таниш хьана. Ада ийизвай кӀвалахар абур акурла, лап са патахъ заз икӀ мягьтел хьана зун амукьна. Вучиз лагьайтӀа кьибле пата и са накьвадин кӀвалахар ва са гетерин кӀвалахар ва муькуь гьакӀани и гъилин сенятар, кӀвалахар хъийизвай чаз инсанар амач. ГьакӀ хьайила заз вичиз еке ам хьанва, аламат хьанва, мазан ихьтин кас аматӀа фенлан за идахъ зи таниш хьана кӀанз. Атана килигна зун, касди гьа вичивай жезвайвал, вичин такьатралди, вичин гьаятза ма чаз акуна, гьанал печкани авуна, накьвни гъиз муькуь хуьряй фена, гьанал ийиз лезги халкьдин куьгьне девирдин испикрин къапар ийизвай, тӀвар-ван авай испикрин, гьа гьисятзани Испик хуьре ада ийизвачтӀани, гьа накьвни, гьа вири технология ийизва гьа Испикра ийизвай жуьре гьа куьгьне девирдихъди. Адаз еке гьуьрметни авуна кӀанзава, еке аферин хьуй а касдиз, еке ихьтин лугьуз, ихьтин чна ада кӀвалахна, ихьтин пул за вил тавуна, гила девирза ятӀани, вичин чӀехибайрин, несилрин, гъилин кӀвалахрин давамарзава Набиулла стхади исятзани. Сагърай, Герман стха. سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد، وودع دنياي قلب عنيد، توجه طرفي لأرض الأسود. أراني أيا دار أهل التقى، إليكم أحن إلى الملتقى، وفيكم أتوق إلى المرتقى، لجنات رب غفور ودود. وودعت أمي ودمعي جرى، على الخد رطراق بل الثرى، فضجت بكاء قبيل السرى، وقلت لقانا بدار الخلود. فقالت بني فؤادي حرمت من الأنس في الدار لما كبرت، أتذكر زوجا جميلا أردت، أتذكر ليلا حديث الجدود. فقلت أيا أم كيف الهنا وإخواننا في خضم العنا، فتبا حياتي حياة الشقاء إذا لم أكن من أبات الجنود. وسيرت رحلي بركب جليد إلى القدس يمضي أنار السبيل.